A chathraiche, a mhnathan 's a dhaoine uasal. Tha sinn ann an Sgoil MhicNeacail gu làidir den bheachd nach bu chòir lagh a bhith ann mu na dh'fhaodas teaghlach a chosg air biadh mì-fhallain gach seachdain. Gu dearbha, 's iomadh lagh gòrach a tha an riaghaltas air a chur an gnìomh anns na bliadhnaichean mu dheireadh, ach bhiodh seo os cionn nan uile. Bhruidhinn Eilidh à Sgoil Phort Rìgh mun duilgheadas a th' againn le reamhrachd anns an dùthaich seo, agus chan eil sinn a' dol às àicheadh gum feum leasachadh a thighinn air a' chùis, ach gu dearbha, chan e lagh mar seo fuasgladh air a' cheist. A rèir seirbheis na slàinte, chan e dìreach biadh mì-fhallain a tha ag adhbhrachadh reamhrachd. Tha cùisean tòrr nas toinnte na sin. Tha mòran an-diugh ag ithe fada cus biadh. Chuala sinn an seanfhacal Gàidhlig, 's fheàrr sgur na sgàineadh. Uill, tha mòran an-diugh nach eil ag èisteachd ris a' chomhairle sin, agus tha a' bhuil. Agus dè mu dheidhinn dìth eacarsaich? Ma tha daoine a' caitheamh am beatha nan sìneadh nan slèibhtrich air beulaibh television no computer, nach eil iad nas dualtaiche cuideam a chur orra? Agus ma smaoinicheas tu air genetics, tha rannsachadh a' sealltainn gu bheil daoine nas dualtaiche a bhith tiugh ma tha am pàrantan tiugh. Cò againn nach cuala an abairt, nach e tha coltach ris na daoine? A chàirdean, feumaidh ar dòigh-beatha atharrachadh gu tur, chan e dìreach an rud a tha sinn ag ithe. Nise, leis an lagh seo, cò tha ag ràdh dè am biadh a bha mì-fhallain? Tha sinn uile eòlach air cluinntinn gu bheil biadh le cus siùcair, salann is geir dona dhuinn, burgers, sliseagan, pizza, deochan milis. Ach a chàirdean, chan eil cùisean cho soilleir 's a shaoileadh sibh. Cha mhòr nach deach sinne tuathal a' rannsachadh airson na h-aithisg seo. Tha saoghal bràth de dh'aithisgean air an eadar-lìon, agus gach aon ag ràdh rud eadar-dhealaichte. Cuiridh mi geall nach robh fios agaibh gun robh teòclaid fallain. 'S mi a bha toilichte ga innse dha mo mhàthair, 's mi seachd sgìth ag èisteachd rithe a' trod rium airson a bhith ga ithe. Uill, a rèir an rannsachadh a rinn sinne, thuirt eòlaichean aig Fèis Saidheans Bhreatainn o chionn seachdain no dhà gu bheil teòclaid cho math dhut ri measan is lusan. Tha e làn flavonoids a tha math airson d' eanchainn agus do chridhe. Thuirt Catrìona Evans, a bha an sàs anns an rannsachadh sin, gum feumadh tu sia ùbhlan ithe, no 17 glainneachan sùgh orains òl, airson an aon ìre antioxidants fhaighinn 's a gheibh tu ann am bàr beag teòclaid 50 gram. Agus a chàirdean, ciamar fon ghrèin a dhèanadh an riaghaltas cinnteach nach robh daoine a' briseadh an lagh seo? Leis an droch staid anns a bheil economy na dùthcha seo an-dràsta, am biodh an riaghaltas deònach na milleanan a chaitheamh air an lagh seo? Am biodh poilis bìdh, no poilis slàinte anns na bùithtean, a' coimhead dè bh' agad nad bhasgaid? Abair cosgais, agus faisg air 90,000 bùth bìdh ann am Breatainn. No 's dòcha gum biodh cairt aig gach duine a chumadh cunntas air na bha iad a' caitheamh air biadh mì-fhallain gach seachdain. Rud mar cairt creideis, ach 's dòcha gur e fat card a bhiodh ann. Nam feuchadh tu ri rud a cheannach 's tu air a dhol seachad air an t-suim iomchaidh, thòisicheadh inneal ri bìogail, no nas miosa ag èigheach, biadh mì-fhallain, biadh reamhar. Abair ùpraid, 's ann a bhiodh na bùithtean na bu choltaiche ri taighean-caothaich. Agus dè nan cailleadh tu do chairt, am biodh fat card helpline ann? No an tèid sinn air ais gu làithean an Àrna Cogaidh le leabhar nan rations? Cluinnidh sinn barrachd mun seo bho Peigi Anna. Agus dè thachradh nan deidheadh do ghlacadh le cus biadh mì-fhallain nad bhasgaid? An deidheadh càin ort anns a' bhad, no am biodh agad ri dhol dhan chùirt? Nach eil na cùirtean againn a' cur thairis mar-thà? Abair maslach dha seanmhair bhochd a bhiodh a' ceannach shiùcaran dha h-oghaichean aig àm na Nollaig. Granny NicDhùghaill, tha thu ciontach den eucoir a thathar a' cur às do leth. Sin a bhith a' ceannach cus shiùcaran dha d' oghaichean. Nì thu trì seachdainean de sheirbheis coimhearsnachd. An e sin an seòrsa dùthaich anns a bheil sinn ag iarraidh a bhith beò? Dùthaich a tha a' peanasachadh seanmhair airson cus shiùcaran a cheannach. Aig àm Oidhche Shamhna, bha mi ag ullachadh pàrtaidh airson clann a' bhaile. Cha toir mi gu fios dhuibh dè chosg sinn air biadh mì-fhallain. Ach leis an lagh seo, bhithinn-sa sa chùirt, no bhiodh agam ri càin a phàigheadh co-dhiù. Cha bhiodh pàrtaidh air a bhith ann, agus 's dòcha gum bithinn-sa air mo chlàradh mar eucoireach. Agus dè mu dheidhinn daoine a tha a' ceannach rudan nach eil air am meas mar biadh mì-fhallain? Dh'fhaodadh tu iasg agus buntàta a cheannach, biadh fallain. Ach cò tha dol a chumail smachd air an dòigh anns an tèid a chòcaireachd? Dh'fhaodadh tu an t-iasg a leagadh le geir agus taois, agus am buntàta a shadadh na shliseagan. Am bi poilis a' bhìdh a' tighinn a dh'fhaicinn ciamar a tha thu a' còcaireachd nad dhachaigh fhèin? Leudaichidh Peigi Anna air seo. A chàirdean, tha an lagh seo na eisimpleir eile den riaghaltas a' dèiligeadh rinn mar gum b' e leanabain a bh' annainn gun chiall reusanta 's gun chomas uallach a ghabhail air ar son fhèin. Tha e mar dhleastanas air an riaghaltas fiosrachadh a thoirt dhuinn mu bhiadh fallain agus mì-fhallain, ach 's cinnteach gu bheil e an urra ri daoine an taghadh fhèin a dhèanamh mu dè a tha iad a' dol a dh'ithe. Tha sinne ann an Sgoil MhicNeacail gu làidir den bheachd nach eil àite sam bith aig an lagh seo ann am Breatainn an-diugh. Tapadh leibh.